Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, en compagnie, bien entendu, de monsieur Abon, Milien Germinal. Koman i lé, Milien ? La mèm, mèm, bonsoir. Ou lé bien ? Lé la, sinon, lé rar, sé bien, nou fé in ti émisyon ansanm. Ah, mé kontan kan ou di amoin vien, moin. Ah bon ? Ah oui. Sirtou nou ansanm, in bonom i sort laba, laba Maurice, Réunion, la. Yeah. In shantèr séga. In shantèr séga. Nou néna in shantèr séga avèk nou, in shantèr Maurice, Franco Maurice é France Réunion, hein. Bonsoir, Kanal Austral. Koman sa va, hein ? Alor, ou apèl koman ? Alor, moin sé Lyrical S. Ouais. Mi lé franco-morisien. Ouais. Ouais. Mi lé né Maurice, mé ma grandi La Rénion. Ah ouais. Ou la arivé La Rénion, na konbien d'tan de sa ? Ben, moin lavé 6 moi. Ah, ben ouais, donk pou lé Rényoné, tout la kiltir rényonèz, mé ma gingn la vi Maurice. Ah ouais, ouais. É mi vien, mi sava. É ou koz morisien, ou koz kréol, tout. Ouais, mi koz morisien, mi kondui a droit, mi kondui a gosh. Ah ouais, ouais. Tout an doub. Tout an doub. Anfin. Ben, sak nou va fé an doub, sé ke moin, ma koz kréol èk ou, kréol La Rénion, é Milien va koz morisien èk ou. Pena problem, kouzin. Milien, ou koz morisien, ou ? Milien. Moin pé éséyé. Ou pé éséyé. Moin pé éséyé, pa toi. Moin kapav. Moin kapav. Pa kas la tèt, bonom. Ou kapav. Moin éséyé. Pena problem, kouzin. Lès moin éséyé, malgré tout sa, mé si modé, da kata kata. Oté. Sa, sa ankor. Sa in séga morisien, bonom. Sa in séga lontan. Oté. Ah bon, big up tout bann Morisien, tout bann Morisièn i ékout anou, i rogard anou si Kanal Austral, lé mazistral, zot i koné. Koman i apèl aou osi, ou bien apèl aou Lyrical ? Apèl amoin Lyrical, Lyrical S. Lyrical S. Ouais. Mi anlèv le S, mi apèl aou Lyrical, lé bon ? Voilà, korèk sa. Hein, Lyrical. Ce soir, il est Lyrical. Lyrical S. C'est ton nom d'artiste. Nom d'artiste. In artis. Ouais. Homme Lyrical. Homme bling bling. Koman sa se fé ke ou lé devenu artis, ou i paré ke ninport kèl Morisien instalé La Rénion, i shant é i fé de la mizik ? Mé lé pa vré sa, non ? Ben, mi pans déza in pé dan le san. Parske, ou koné, ben, kom ou di, Maurice, sé, ben, sé laba mèm, i trouv, ou pas dan in kartié, ou trouv in mizisien, ou trouv in shantèr. Ouais, ouais, lé fasil. Ouais. É apré, ben, épi zot tout na la voi, zot tout na la mizik a lorèy, zot na tous, koman i apèl sèt, sèt kiltir. Lorèy parfé. Pétèt pa parfé, mé, ben, i adapt. I adapt. Ou konpran ? Ouais. Kan ou antann in ritm, in afèr konmsa, i trouv in ti mélodi, i trouv in ti parol, i glis dési, ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Li glis si koi, li, Lyrical, li ? Ah, li glis si la vag, li. Si la vag. Parske la Maurice na la mèr otour. Ouais. É kan li, na la, kom La Rényon, hein, kom La Rényon, hein. Ah, mé zamé alé Maurice, mé mi koné na la mèr otour Maurice. É i fé bizar, ou koné koi, in afèr ma romarké, hein, Rényoné néna la mèr isi. I sava pa la plaz. Kan i ariv Maurice, tout i vé alé la plaz. Akoz sa ? Sa lé parèy ke bann Rényoné, kan i sava an Frans, kan i ariv laba, zot tout i vé boir lo ron, i vé manz sosis. Sa lé vré, sé la nostalzi. Lé vré, lé vré, an plis. Mé pa parèy, hein. Mé kan zot i ariv Maurice osi, zot na la nostalzi dé vag. Ouais. Donk zot sava voir la plaz. Lé vré, mèm moin, mi lé koman, mi lé La Rényon, mi sa zamé la plaz, té. Moin, kan mi ariv Maurice la, dirèk dan lo, la mèr, partou. La plaz Maurice lé pli zoli, i répèt toultan. Sa, moin, lé vré, hein. É Maurice na 8 millions d'années, donk, du coup, les plages ont eu le temps d'être fabriquées, alors qu'à La Réunion, nou na 3 millions d'années seulement d'existence. Donk, nou na ankor le tan. Mé fo nou atann ankor 5 millions d'années pour pouvoir avoir les mêmes plages qu'à l'île Maurice. Mé èske la plaz tanou isi ? Bann Rényoné la. Mi koné pa kisa sa, mésyé Tanou la. Tanou, in pèrsone, in Malbar sa, non ? Tamoul, sa, non ? In Tanou. In Malbar, sa, non ? Non, mé an fin de kont la, l'île Maurice néna son plaz. Ouais. É La Rényon, nou na lé montagn. Hein, é nou na dé foré isi ki son dé foré kom Jurassic Park dan le film de la vi, hein, lé foré la, lé foré. Oubien vré. Nou na dé vré foré isi. Vré foré. Hein, é Lé vré an plis. Primèr ankor isi. É La Rényon lé zoli, solman, hein. À qui le dis-tu, n'est-ce pas ? Ah oui. Hein ? Parske Maurice osi lé zoli. É an plis, ou koné, mi la fé in son dési la, pou reprézant lé valèr La Rényon. I apèl 974 sa. Ah ouais ? Ouais. Mi la gingn in ti nafèr pou ou. Ouais, ouais. Alé, alon. La Réunion reconnue dans le monde entier. Atann, atann, atann. Milien, mi donn Milien in nafèr. Oté la fami, i zoué sa avèk linstriman, tout, té, big up Milien, parske li zoué ravann, tout. Alor, zis in ti, in ti son, in ti bal, ti interpèl. Alé, tapé. La Réunion reconnue dans le monde entier. Chaud bouillant quand il y a de l'ambiance. Et moi, je viens de là-bas, c'est tropical. Viens voir comment la chaleur est conviviale. Dans cette carte, en vrai, c'est un paradis. La mer est bleue et le ciel aussi. Soleil à fond, donc il y a tout qui brille. Tout est beau, il y a des jolies filles. Eh, voilà, hein. Bon. Parce que Kanal Austral lé mazistral, sé pou sa ke nou marsh toujour avèk in ti instriman de mizik a koté, hein. Na toujour in afèr pou fé lanbians. Na toujour in afèr, na toujour in anbians pou fé, hein. An tou ka, mèrsi Kanal Austral parske i fé plézir, vréman. Mi lé la dopi sèt aprémidi é fransman, mi pass in bon moman avèk zot. Ouais, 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 ouais. Isi, kan i vien la, hein, i fo pa néna randévou apré. Hein, i fo pa ou na marmay, i fo trap lékol. I fo pa ou lé présé parske ou na in madam i atann aou, mèm si... Ah, moin, mi lé pa présé, moin. Bien sûr. Hein, parske ou la vi koman i lé aprémidi isi, hein. Ah oui. Hein ? Isi, fo èt konm in sitron. Akoz fo èt présé ? Fo pa lé présé. I fo pa ou présé. Okontrèr, ou koné koman ma fé ? Ma shanj mon travay. Hein. Mi té doi travay aprémidi. Ma parti, ma di, fé travay amoin le matin. Parske ma bezoin mon laprémidi. Pou alé shé Kanal Austral. Pou alé shé Kanal Austral. Voilà, kan ou di sa la, la port lé ouvèr. Hein ? La port lé ouvèr, hein. An tou ka, nou, nou la anvi de konèt aou in ti pé, koman la arivé la mizik aou konmsa la ? Ben, la mizik, an fin de kont, amoin, mi té ékri bokou, dopi tan pti. An fèt, mi té pasioné par lékritir, moin. Mi fine ékri bann liv mèm, frèr. Ah ouais ? Bann zistoir. An fèt, ou donn amoin in mo, mi gingn dévlop sa. Ah ouais ? Mi gingn dévlop in sizé konmsa. Ah bon, la ? Ou konpran ? Nou va parl de lamour la. Èske ou gingn dévlop sa la ? Ben, lamour, pou moin, néna plizièr sans. Sé ou la di amoin sa, non ? Bien non, sé kisa la di amoin sa talèr la ? La di amoin, na rienk in afèr gingn, ah, Toto, Toto ki lé laba, talèr, nou la di in trik ki lété inportan, li di konmsa, ah, zot gingn ashté tout zot i vé, mé vréman tout, na rienk in afèr gingn pa ashté, sé lamour. Lamour. Hein ? Ouais, sé vré. É si mi di aou konmsa, koman ou dévlop in ti kou le fèt, hein, de ne pa pouvoir ashté lamour, ou sinon, alé a Saint-Denis, dan in ri laba, pou pèy 20 éro dèrièr in pié de boi, oubien sinon 50 éro dèrièr, dan loto, ou 100 éro la kaz. Oté, oté, oté. Hein ? Non, mé... Ah bon ? Ah bon ? Non, non, nou na demoun laba, lot koté laba. Oui, mé sé dé spésialis. Demoun i gard anou. Vien rakont anou sa. Non, ben, rakont osi. Non, ben, lamour, sé lé gayar, sa. Ah oui. Ah, moin, san lamour, mi bézé, moin, mé i fo amoin lamour. Ouais, i fo, ben, sé sa, i fo nou mèt dan nout vi. Lamour, na dé shoz fo nou mèt dan nout vi. Na lamour avèk Bondié. Pou moin, hein. Ah oui. Konpran, é la sa, pou travay, nou lé la, non, fo kroi, alor. Apré, travay, fo travay. Travay i ariv apré, kan ou néna déza sa. Mé koman ou pé avoir lamour ? Ah ben, parske ou kalkil in ti madam, lamour, i vien avèk koush, koush, non, pou rien. Mé lamour, ou néna sa dopi nésans, mon frèr. Dopi kan ou lé né, ou lé né d'amour déza. Néna in bann fim indien ke mi voi, L'eau de rose laba, i parl de lamour avèk, parske néna in boug, larzan, li sé pa avèk li, sa avèk lot. Mé sa, sé fim, sa. Fim, sé in not zafèr. Sa, sé in fim, sa. Voilà. É anou la, kan ou parl fim L'eau de rose, ben, par égzanp, anou, isi La Rényon, hein, bon, Éropéin, Fransé, i di, kan nou fé lamour avèk in dam, in fanm, anou, nou anbras si la boush. Ouais. É bann trin fim L'eau de rose osi, banna ki fé lamour, i anbras si shové. Ah bon ? Oui. Poukosa ? Parske mi la zamé vi bann fim L'eau de rose osi, banna anbras si la boush, mi la zamé vi banna. Ah bon, i anbras shové ? Tout anbras si le fron, shové, bann trin konmsa. Ah bon ? É banna, néna in éspès défé i pas. Ah bon ? Oui. Ben, Zinuit, ki abit dan le Pôle Nord laba, i anbras si le né. Ouais. Ouais. Koné akoz ? Ah non. Konmsa, kaka le né i rant pa dan la boush le moun. Ah, ben, le né lé pli fré, donk sa i réshaf le né. Bon, nou lé la pou parl de Lyrikal, avèk nou, de lamour an zénéral, parske dan bann shanson, ou parl in pé d'amour osi. Ouais. Ben, pou moin, lamour, déza, ou koné, na plizièr form. Ouais. Ou konpran ? Ou néna émé é lamour. Koné lamour, par égzanp, lamour in momon, lamour in zanfan. Ouais. Sa sé bann lamour, i sa akonpagn aou ziska la fin. Ah ouais. Sé dé zamour diféran. Voilà. Hein ? Na plizièr sort. Ouais, ouais. Mèm lamitié, frèr, sé in amour. Osi. Dayèr, mon proshin tit pou désanm, sé Lamitié. Mi an profit, mi lé isi a lantèn pou di. Bien sûr. Mi la fé in son i apèl Lamitié. Ladan, mi vé rasanm le koté lamour la. Lamour, le partaz mintnan. Bien sûr, ouais, hein. Parske pou moin, lamour lé inivèrsèl, na plizièr form, lé gran, lé infini. Et dans tous ces types d'amour-là, est-ce que quelquefois, tu sais que, quel moment tu es amoureux ? Est-ce que ou ariv a détèrminé, hein, lamour dan tous ces types d'amour ? Ouais, mé apré, kèl lamour ou parl ? Lamour santiman ? Non, lamour de sa maman, lamour de frèr é sèr, lamour avèk sa fanm, lamour avèk lé kopin, lamour de ta voitir, par égzanp, na in pé de moun, lamour de la, ben, voilà, exactement. Ouais. Hein, épi, na ankor lamour avèk Dieu osi, hein, bien sûr. Dan tous ces amours, hein, avèk in S. Ben, tout sa la, sé santiman, émosion. Ouais, ouais. Ou konpran ? Lamour, bin, in paran, par égzanp, bin, ou koné, sé in nafèr, bin, ou lé né avèk, ou lé né par amour déza, out momon, out papa i fé aou konmsa. Domin, kan aou mèm ou rofé zanfan, bin, ou sa donn banna lamour osi. Domin, ou trouv in fanm, bin, ou sa donn ali lamour santimantal, in not fason. Mé tout, an fèt, i resan dan lo kèr. Sé in késtion lo kèr, mi di, moin. Lamour, sé lo kèr. Sé lo kèr, santiman, é lo partaz. Mi di, i anglob tousala. É nou apèl sa an in sèl mo, lamour. Bien sûr. Avèk in gran A. Amour. Konm Dieu avèk in gran D. Parske ou koné, nou la bezoin santi anou émé dan tout sort fason, in. Ou konpran ? Nou pa, konm ou di talèr, kosa ou préfèr, mi yèm aou oubien mi yèm plis in loto ? Ali gingn donn anou in rotour. Mé néna in pé i yèm plis zot loto ke zot madam. Wé, bin sa. I lav lo loto lo matin, i karès lo loto. Bin, pou moin, sa, pou moin, sé pa tro in lamour. Ah, mé sa, sé bann boug gazé, sa. Pou moin, sé pa in lamour, sé pa in lamour, in. Li préfèr son loto plis ke son tantine la, li néna in problèm sérié, la. Bin oui, frèr. Mé néna moun konmsa mèm, in. Wé, néna toujour, wé. É parske banna la, na rien a fout de moun. Konpran, zot kaz, zot loto, zot larzan. Mé banna i di konmsa ke mon loto i gingn amenn amoin d'in poin A a in poin B, mon madam i gingn pa. Ah, koman sa ? É de tout fason, la, si in moun li yèm matérièl plis k'in moun, sé ke li, ali mèm, dan son tèt mèm, li yèm pa li. Li lé matériofòb. Voilà. Li lé, wé. Amoin, mi préfèr yèm mon madam, yèm mon zanfan, yèm mon bann kamarad, domoun. Bien sûr. Voilà, yèm limin, ke yèm loto. Parske an vré, si par égzanp, ou na poin sèt amour-la an rotour, bin, ou lé maléré. Wé, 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 wé. Imazine aou. In, in. Mèm lo shien, zot i yèm azot. Bien sûr. Poukosa nou, an èt imin, nou gingn pa yèm anou ? Et est-ce que l'amour, c'est vraiment ce qui fait vivre tous les jours, c'est qu'on appelle une condition sine qua non de notre existence sur Terre ? Moin, mi di oui. Ah, oui. Bin wé, lamour mèm, si pa lamour, nou, kosa nou fout la, nou, la ? Wé. Bin oui. Si na pa lamour, la, bin, ou lé initil, ou, la. Ou lé in plant. Wé, ou lé in légim. In légim. Mèm in plant, mi pans ke li na lamour osi. Oui, li na lamour parske li roprodui, li roprodui ali. Parske ou mèm, ou mèm ou donn ali lamour pou li pousé. Fo donn ali dolo, fo donn ali lo tan, lénèrzi. Wé, wé. Donk la, tout zafèr na lamour dedan, mé solman, mi vé dir, koman, i dépan kèl sans ou pran. Est-ce que l'amour doit être réciproque ? Wé. Dépan. I dépan. Dépan. Dépan koi ? Bin, si lo moun li yèm pa ou, koman li pé èt résiprok ? Bin, si ou yèm in moun, li yèm pa ou, koman ou fé ? Bin, la, li di alé. Di alé. Amoin, mi di, amoin, anfin, amoin, mon poin de vi amoin, si ou yèm pa moin, wé, dan mon kèr, mi yèm aou. Pa grav. Mé, voilà. Pa grav. Mi koné, aou, moin, konmsa, ou yèm. Mi yèm aou, mé solman, mi vé dir, ou, bin, ou yèm pa moin, kan ou vi mi fé, mi sa pa batay èk ou. Wé. Bien sûr. Ou konpran ? Mé solman la, nou rann pa lo mal par lo mal. Bien sûr, mé est-ce que l'amour, l'amour des autres commence par l'amour de soi ? Oui. Oui. I fo ou yèm aou dabor. Bien sûr. É si ou yèm pa ou, Miguel, li yèm ali, li. Ah, moin, mi yèm, ah, moin, bah, li yèm ali, li. Si ou yèm pa ou, koman si ou yèm pa ou, sa yèm in moun ? Bah, li anbras ali li mèm. Mi anbras amoin, mi koz amoin, mi trap amoin, mi karès amoin. Ou na rézon, mon frèr. Mi fé tout sa avèk moin. Ou na rézon. Tèlman mi fé amoin mèm, défoi mi plèr. Ou na rézon. Ou lé mié sèrvi ke par soi mèm. Ah, ou la konpri alor. Bien sûr. Alor. Non, mais l'amour en général, c'est pour parler de musique, hein, qui parle de l'amour, hein. Nou la bezoin sa, nou la bezoin sa. Moin, mi gingn pa viv san sa, moin. Bien sûr. Ou koné, tout sat mi gingn an rotour, mon bann zanfan, wé, mi lé granpèr, frèr, mi na ti zanfan, bin, tousala, sé in nafèr i anplifi, i vien pli for. Bien sûr. Konpran ? Wé, wé. Mi na mon bann paran, i yèm amoin, mi na mon bann zami, mon bann zènmi isi, pétèt i yèm amoin, mé zot lé ènmi. Différent, c'est un autre type d'amour. Voilà. Hein, c'est de la haine, de l'amour. Bin, la pèn, mé moun i yèm aou, koman kan in moun i yèm aou, hein, i yèm aou, kan in moun, wé, kan in moun lé ènmi, sé ke li yèm aou tro. Ah, wé, wé. Ou koné sa ? Wé, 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 hein. Et que dire de la jalousie des autres ? Parce que quand on aime quelqu'un, ou vé aproprié ou de cette personne-là. Et donc, du coup, ou vé pa k'in not pèrsone, li, sa va èm in kou, soi madam, soi mésyé, soi zanfan, soi machin. Mé na la jalousie aussi des enfants, hein, parce que imagine qu'on a un petit enfant, qu'on a les beaux-parents, ou les grands-pères. Wé. Mé lot granpèr, lot koté, i yèm out zanfan plis ke ou, la. La jalousie a toujours existé, sa. Wé. Mais comment faire pour faire en sorte de faire abstraction à la jalousie ? Un travail sur soi ? Wé, in travay sur soi. Épi sé in santiman, mi vé dir, ou fo pa tro, tro, konmsi, rès dési. Wé. Amoin, mi di la jalouzi, déza, bon, normalman, i di la jalouzi, sé in défo. La jalouzi, in mové défo. Vilain défo. Donk sé in travay si nou mèm é de transform sa an pozitif. Bien sûr, mi parl de sa parske la, dan lé zaktialité télévizé la semèn dernièr, lé zaktialité an zénéral, ében, in mésyé, li lé parti, li la débarké in soir la kaz de son èks, é li la vi in boug la kaz son èks. Li la pran lo kouto, li la pik lo boug, in. Li lété dan lé zourno é tout sèt semèn, sa. Sèt jalouzi i pé défoi amenn aou a fèr dé zak mové, a rogrété pétèt plito. Sé santimantal. Jalouzi, sé in santiman mèm. Sé de lamour osi. Mé solman in nafèr négatif. Sa fé parti de lamour osi, in. Kan ou lé jalou, ou lé amouré. Ouais, mé négatif. Dépan kosa, i dépan. Négatif. Parske lé jalou, amouré, i dépan de koué. Ah, bin, ou jalou kan ou lé amouré, parske si sé in nonm é in tantine. Mé si sé dé boug lé jalou, kèl lamour néna ladan ? Bin, li lé jalou parske néna in kayal otour, li la poin. Voilà, bin, sé pa la jalouzi, sé le maloki. Malokisité. Dakor. Ouais, la jalouzi, oui, mé néna pir, néna bann maloki, néna bann, ouais, le mal lé in pé partou, an fin de kont, lé instalé partou. É le bann moun. É an plis ke sa, ou koné ke sa, néna demoun koz sa, nou la, in, nou antann parl la jalouzi, le mal, sa la. Néna demoun, zot lé jalou zafèr demoun, é la manièr zot i koz, parèy a zot, zot lé pa jalou. Konmsi sé ou le pli jalou. Bin oui. Ouais, lé zafèr i tourn touzour a lanvèr. A lanvèr. Le contresens. É or, le bann moun, gard, i di pa ou koman bann demoun lé pli mové sa la mès. Ouais. I di pa ou bann, ouais, ou fine antann sa, sa tout. Ouais, ouais. É an fin de kont, bin, demoun, an fin de kont, la. Sé vré, in, parske néna demoun i sa la mès, apré, ah, li lé mové, li. Si li èm pa son voizin la, sé pa kan li sort la mès li va èm son voizin. Non. Li èm pa mèm. Li lé mové mèm. Ouais, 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 ouais. Li lé mové, apré. An fèt, mi di sé in mové santiman. Mové santiman. Moin, mi vé pa tro rosanti, moin, santiman la. Ah, moin si, mèm, ma fine, mi vé pa bann zafèr konmsa. Bann trin, mi èm viv, mi èm la vi, mi èm lanbians, bann trin lé pa bon la, mi eskiv, moin. Mi sa eskivé, mi koné aou dopi lontan, in bout de tan la, mintnan, Milien, mé mi koné koman ou lé, in. É aou lé du janr ki fui in ti pé tout bann mové zafèr. Ah, mi shé èk sa, moin. Mé li na rézon. La, dan in provèrb i di koman, dan in provèrb i di konmsa, in. Gonm pa ou èk la tay, parske la tay i san mové. Ah, mi shé èk sa, moin. Bah oui. Ah oui. Non, ou shé pa. Mé solman néna dé ka, défoi la, ou lé oblizé kotoiyé mèm, in. Ouais. Néna dé ka ou lé oblizé kotoiyé sa mèm. Bah oui, bah ouais, bah ouais. Parske ou lé oblizé pas par la, pétèt dot travay, bin, sé demoun ou sa rankontré, lé la mèm tou lé zour dovan ou, pétèt fami mèm, lé dovan ou. Ouais. Donk ou lé oblizé fé avèk. Mé ou pa oblizé rant dan zot zafèr. Voilà. Bien sûr, bien sûr. É nou sa rant in afèr, nou la. Milien, nou sa fé in ti morso la, avèk Lyrikal, in. Ouais. In ti mélanz de séga é de maloya. Ouais. Alor, mi koné pa, anfin, mi koné pa si le séga sé séga morisien. An tou ka, le maloya, sé in ti maloya de La Rényon. Mé nou la, konm nou va fé ali isi an live, in, nou va aranz ali in fason, in sos, in, konm i di, in bèf. In ? Lé bon. Nou sa fé sa tout suit. Ouais. Lé bon, Milien ? Alon, alon, alon. Milien, ou pas a la batri, in. Lé bon. Nou nora Malo a la gitar, bin, Malo lé la, li vien a la gitar, é moin mi sra a la bas. É pi, ou, o son dovan, é Richard, ki lé a la teknik. Richard, ali règ bann zafèr laba, li. Lé bon. Alé, alé, sé parti, nou rovien dan in ti linstan. Kan problèm la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan tanpèt la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan maladi la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan mon kèr la fine blésé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Mon papa la pa lès amoin tonbé. Mon Kréatèr la pa lès amoin tonbé. Solèspri la pa lès amoin tonbé. Tout la gloir, i rédrès mon la tèt. Ah, mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la gloir, i rédrès mon la tèt. Ah, mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la gloir, i rédrès mon la tèt. Ah, mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la gloir, i rédrès mon la tèt. Ah, mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Bondié vivan, Bondié vivan, sa mèm anou nou apèl Létèrnèl. Tout La glwa té la pou Sényèr, lamour Bondié sa. Kan problèm la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan tanpèt la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan maladi la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. É kan mon kèr la fini blésé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Mon papa la pa lès amoin tonbé. Mon Kréatèr la pa lès amoin tonbé. Son Léspri la pa lès amoin tonbé. Tout la glwa li rédrès mon latèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la glwa li rédrès mon latèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la glwa li rédrès mon latèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout la glwa li rédrès mon latèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Oh, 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 oh. On est encore ici même à Bassin Labou avec Lyrikal, avec Milien, pour parler de la musique. Big up tout oditèr, oditris, Kanal Austral, lé mazistral. Ah, avèk, ah bon, Émilien é avèk Jean-Claude. Jean-Claude. Cointelin. Voilà, é la fami, suiv Kanal Austral, in. Bin oui, parske si nou néna la shans d'avoir Lyrikal avèk nou zordi, sé parske li néna sèt doub kaskèt, in, in ti pé konm le cul sur deux chaises. Ah. Konmsa, pa di sa dan la télé, kan mèm. Non, mé ou la di, ou la. Ah bon, ma la di, moin. É, ma la di, moin, la. Ou na dé cul sur deux chaises. Ouais. Maurice, ouais, Réunion. É sa, lé avantazé d'in poin de vi mizikal, parske Maurice na in son ke lé inik. Ouais, lé vré, franchman. Dan l'océan Indien, in, kan mèm, in. La plipar mon bann son, mi sa fé laba. Ouais. Ouais. Mi pran lavion, mi sa fé laba. É La Réunion, nou lé spésializé pou dé tèks. Ouais. In ? Mé La Réunion osi néna son bann mizisien, lé bon osi. Oui, Osi. Mé an fèt, i fo fé in shoi. Mé solman kiltir, a La Réunion, nou lé plis dan le tèks. La kiltir, vréman. A Maurice, nou lé plis dan la mizik. Lé pa le mèm zafèr, lé pa le mèm zafèr. A Maurice, par égzanp, néna in shantèr, li pé fé Oli lé la, Oli lé la, Oli lé la, i machin, li pé fé sa pandan 3 minit ou 4 minit. Ouais, li fé in son. Sé in son. Ouais. Isi, nou néna dé zartis ki ékri dé tèks, mé dé vré tèks, ki rakont dé zistoir a la télé, mé pétèt ke le son in ti pé moin bon ke le son de Maurice. É kom dizé kèlkin, nout kamarad anou, Mike, Ouais, Mike, talèr, ki lété la, Mike Love, voilà, ki lété avèk nou osi, ébin, li la fé le shoi d'ékrir se tèks isi, d'alé fé la mizik a Maurice. Ouais. Hein, poukoi pa mélanzé lé dé, pou avoir in bon konpromi ant lé dé, on diré. Non, mé apré, ou koné poukoi i amenn sa Maurice osi pou anrozistré ? Ouais. Parske lé moin shèr k'isi. Eh oui, na sa osi. Na sa plis, hein. Na sa osi. Mé pa ke sa, pa ke sa. Non, amoin, franchman, ou koné poukoi mi sava laba ? Parske déza, franchman, le bann gars lé rapid. Ouais, i pran pa le tan. Travay sérié. Oui. Épi na bonpé. Kan i di vien fé in travay, i travay. Ouais. Ou konpran ? Épi, mi vé dir, nou néna bonpé mizisien. Na bonpé, bonpé mizisien a Maurice, hein. Ou konpran ? Franchman, bonpé de, mi vé dir, de studio, de home studio privé ki travay sur Internet dan le mond antié, hein, parske lé mizisien i travay dan le mond antié. Mé pa, hein, troi zour mi fé in son Maurice, hein. Défoi, hein, vit fé, nou rant an studio, bin, par égzanp, i poz la mélodi, lé vokal, apré, i fé ni mizisien, i fé mont mizisien dési, apré, i fé ni koris, fini. Ouais, é apré, si ou lé pré déza, lé zafèr i sava vit. Ouais. An fèt, la rapidité, bann Morisien lé rapid, vréman. Lé rapid, lé rapid. Voilà. Bin, dékoné, parske i fo fé vit. Dan plizièr travay, hein. É pli ou vé gagné, i fo fé vit, hein. Si ou pran le tan, ou gagn pa. Isi, konbien, isi, bann mizisien, bann i tourn dan studio, poukoi zot i avans pa ? Parske i dor tro dési. Ouais, ouais. I dor, épi i vèy zot kamarad, ke sé lot sa fé, lot sa fé. Apré, nana Laura, nana bonpé Laura osi. Ouais, ouais, ouais. É nana tousala, tousala i rant an kont. Bon, amoin, mi koné pa tousala, si... Ba, amoin non pli, mi koné pa tousala, sé Milien ki koné, parske li... Non, mé mi bouz partou, moin, parske mi lé Morisien, donk mi néna bann zouvèrtir laba. Donk, épi, mi di, le kalité la mizik, sak mi fé, bin, mi préfèr sonorité morisien. Bin oui, bin, tout demoun i èm sa, i préfèr Maurice. Isi, la, anou, nana le bon osi, nou. Mé néna in problèm, i blok dési, an fin d'kont, la, ou koné poukosa demoun i préfèr la mizik morisien, nou ? Morisien, kan i zoué, li shant, la, néna la zoi, néna tousala. Nou, isi, nou mal parl tro lo ki é lot. Mé solman, non, mé i fo dir la vérité. Ouais. Tout morso, nou antann moukat nout fami dedan. Nou antann lé maloki, lé volèr, lé par isi, par la. Lé vré, in bon parti, bann morso, i atiz bon, pi la, i atiz bon, pi la èn demoun. La pa lanbians, ouais, épi demoun, bon, demoun i èm laktialité toultan, la, parl lo mèm zafèr. Mé sa fé k'isi, bin, poukosa nou dor, nou, lé, parske nou lé koman ? Nou la pa la zoi, nou bouz pa, nou fé pa lanbians, nou, ouais. Ah ouais. É, ah, voilà ousa lo mal i lé. Dakor, alor. Kan lo bann shantèr, shantèz va konprann sa, tout boug i shant konm la, koté, ouais. Non, lé vré, lé vré sa ou di. É lé vré. Apré, moin, nana, soi mon voizin, soi mon, voilà, mon fami, soi mon, yeah. Mé kosa nou atiz bon, pi la èn. Lé vré sa li di, hein. Ah, lé vré, vréman, parske moin mèm, mi lé artis, mi ékout in pé sak i fé, bin, franchman, hein, lanbians, kosa, zot i oubli lanbians, zot i oubli lanbians, zot i oubli viv, zot i oubli tousala. Isi, La Rényon, nou oubli sa, hein. Apré, nou fé pi morso, poukosa nou fé pi morso La Rényon, isi, nou, isi. La Rényon, i fé pi morso La Rényon. Koman ti vé trouv ankor in bon séga ? Koman ti vé trouv ankor in bon afèr ? Nana in dé i fé bon séga, solman. Oui, nana dé shantèr, troi shantèr, lé la, i tien bon ansanm. Mé apré, gard tout bann zenn i lèv la, i fé pi séga, sa. Ou vé dir par la, Milien, ke domin, nout patrimoine musical de La Réunion sera perdu. Mé la, tann ariv sa mèm, la. La, tann ariv sa mèm. Mé déza, nivo médiatik, nou koz in ti pé la-dsi. Bin, mi trouv ke i médiatiz pa asé lo son lokal, La Rényon. Bin oui, fé pa. An tou ka, nou, nou fé, hein, Voilà. Non, a, ou fé. Nou, nou fé, hein. Mé mèm pa la ou dot média, radio, koi ke se soi, nou sa pa sit lo non. Mé, kom i rogard, néna bonpé radio, i mèt in ta lo son, i sort laba, i sort laba, i sort laba. Mé kan ou rant dan mèm péi laba, moin, mi lé Moris, mi rant Moris toultan, mi di azot, i antann pa lo son La Rényon dan Moris, moin. Non, i antann pa, i antann pa. Ah, non, i antann pa. Par kont, i antann lo son de Moris isi, hein. Voilà, sé sa mi vé dir aou. Bann son i sort an Frans, bann son i sort laba. Mé bann son i sort isi. Ouais. Ouais, c'est un petit peu comme les Antilles. Les Antilles, nous, on a diffusé aux Antilles maintenant. Chaîne 410 sur Orange aux Antilles, là-bas, hein, dans les Antilles françaises, hein, que ce soit la Guadeloupe ou la Martinique. Et ben, là-bas, nous, on envoie de la musique de La Réunion là-bas. Mais c'est jamais diffusé. Bien sûr. Par contre, tous les artistes de là-bas, antillais, avec des promoteurs, ils ont tous un promoteur, ils ont tous un directeur artistique et tout ça, qui m'envoie des sons tous les jours. On peut pas diffuser toutes les sons parce que sinon, Kanal Austral sera saturé avec ces sons. Parce que, eh ben, c'est un problème, à mon avis, de jalousie. On en parlait tout à l'heure, hein. Tout le monde, tous ces peuples-là, hein, d'un point de vue musical, sont jaloux les uns des autres. Donc, ils préfèrent leur musique, et c'est tout à fait normal, hein. Il y a un petit peu d'égoïste aussi là-dedans, hein. Hein, l'égoïcité là-dedans fait que, ben, moi, je préfère la mienne que les autres. Ah, moin, mi di koman sa. Or, la musique doit être universelle, à mon avis. Bien sûr. I doi èt inivèrsèl, mé amoin mi di konmsa ke tout péi i doi fé son mizik vréman. Bien sûr. Anou isi la, nou fé pa, i doi èsploit son mizik. Mé li lé pa, li moukat pa pèrsone, okin péi, okin il, okin afèr. Anou isi La Rényon, nou antrin fé travay dézot péi. Oui. Nou isi, nou shant zouk, nou shant shata, nou shant tout zafèr i sort laba. É lo bann DJ, dé troi dantèl. Ah, moin, mi di koman, moin. Zot i mèt pi séga, zot i mèt ke morso laba, lo bann dé troi radio. I vé pa antann in morso rényoné, bann vré, bann morso séga. É néna in ta shantèr séga La Rényon. Gard tousa i pas si Kanal Austral la. Nou néna bonpé isi, hein, tou lé semèn, hein, bien sûr, hein. É lo bann gars, i pa ékouté pa bann radio, dé troi radio. É, ouais, si mèt in prézidan la réjion, oubien in prézidan konsèy zénéral, bann trin koman la, banna i èm larzan sa, banna i èm fé konèt azot, i èm fé kor dé zot sa. Sa sé mon avi amoin. Té, mé té obliz bann radio la, inèrtan mèt séga gran matin, dépi sizèr, kat èr, té obliz azot. Non, lé vré, sak li di. Té obliz azot. La préfèktir, é, la préfèktir La Rényon, nou, isi néna in préfèktir i okip La Rényon sa, mésyé lo préfé, mi kroi pa si i rogard Kanal Austral. Non, zordi, konm ma pas an radio la di, ozordi, La Rényon, pétèt, banna konmsi ou néna sis artis mèm. Néna sis. Toultan sé lé mèm. Toultan sé lé mèm, ouais. É si ou lé pa dan zot zafèr, ou dor atèr, ou la pa rien pou. Ah, moin, mi di koman, mésyé lo préfé, si i gard anou La Rényon, li ékout anou, li, normalman, li doi èt pou rényoné, li, hein, lo préfé. Parl an fransé avèk li, parske li konpran pa kréol, li, hein. Ah, si li vien isi la, i fo li koné lo kor kréol, li. Akoz, moin, mi konpran fransé, akoz li konpran pa kréol, li. Bien sûr. Alor, bin, si sé la, moun va tradui pou li. Bon, mésyé lo préfé, mi kroi pa si i rogard Kanal Austral. Aou la, aou konm in shèf La Rényon, avèk madam Bello, avèk mésyé, koman i apèl la ? Mésyé Melchior. Mésyé Melchior. Azot lo bann tèt, lo bann shèf isi la. Obliz bann radio la, tout radio mèt morso La Rényon, inèrtan par zour, obliz azot. Apré mèt tout. Apré mèt tout. Fé konèt lé not. Donn tout kréol anvi ékout lo rényoné. Bien sûr. É néna talan La Rényon, quand même. Parce que c'est en faisant écouter aux Réunionnais de la musique de La Réunion qui feront que les Réunionnais vont apprécier de plus en plus la musique de La Réunion. Bien sûr. Mais si on ne donne plus l'occasion à ces Réunionnais d'écouter de la musique de chez nous, eh ben, ça va se perdre à un moment donné. Moin, mi lé pa kont i fé zoué lo son an déor. Voilà. Mé sé solman la. Et puis, nou sora toujours en train d'écouter plus la musique de La Réunion. Mèt lo péi an valèr avan. Bien sûr. Bien sûr. Balèy dovan zot port avan. Bien sûr. Sinon, poukoi i apèl La Rényon ? Voilà. Ouais. Anou, nou fé tout zafèr lo kontrèr, nou. Nou mèt tout anlèr é anou, nou dor atèr. É, nou fé pa. É voilà. É, anou, nou mèt La Rényon, i mèt Morisien anlèr. Bon, Rényoné, sa, hein ? Li lé Rényoné, son lonbril lé koupé isi, li lé 35 an Morisien. Mi di pa zot fé pa sa, moin, mé, té, lé gars, franchman, ah ouais, hein, né si zot figir, té, zot né dan lo né, lé boushé, koué. Tout sa, domoun, mi konpran, domoun va ékout anou. Si, mi ékout, té, domin ma pé pouvoir, si moin lavé pouvoir la, mon, non, mé té, ouais, tout radio, té, mé té obliz azot. Sizèr ziska sétèr, rienk La Rényon. Apré, lash lé koman Lash lé wat, lash lé wat apré. Ouais, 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 ouais. Fé sak zot i vé. Donn in lodians vréman, bon rényoné, parské nou fé in gro travay, hein, nou fé klip, i kout de larzan, nou déplas, nou sa fé lo son, nou rant an studio. Bien sûr. Banna i kroi ke nou fé sa konmsa. Non, mé banna i anfout anou, banna i anfout anou. Apré, frèr, la nou la parl radio. Apré, organizatèr soiré, parèy osi. Parèy, bon, rienk bann ra. Podium, parèy osi, hein. Tout sé bann ra. Kan mèm, hein. Hein, zot i gard, frèr. Mé pa di égzaktoman, sé banna mèm i donn, banna mèm i donn anou fouèt pou tap si zot. Té, ou lé in organizatèr toulézour, kan téat Sin-Zil la, mi di, ouais, lo mèm moun. Toultan. Toultan, lo mèm moun. Parské banna lé péyé, parské i kout shèr, téat Sin-Zil. Non, mé tout bann gro plato féstif. Bann gro plato féstif la. Tout bann fèt, gro fèt. Toultan lo mèm, lo mèm moun. Soi sé domoun an déor, oubien soi sé toultan lo mèm. Mé èske fo pa se plinn o Rényoné ki ékout toultan la mèm shoz ? Parské toultan li vé Misty, toultan li vé Ségaël, toultan li vé Alain Ramanisum, toultan li vé, toultan lé mèm. Mé parské i donn aou sa mèm, frèr. Ou di konmsa ke dan in plato o téat de Sin-Zil domin é ke na Lyrikal dedan. Pétèt ke lé pa vandèr, pétèt, mi konpran sa, banna lé komèrsial, lo zafèr. Non, lo zafèr lé komèrsial, sa. Si ou ékout in radio, i donn aou rienk, par égzanp, intèl konm séga. Bin, normal, domoun i domann intèl, parské i donn pa lézot pou ékouté. Sé lo bann radio, sé bann radio i zoué pa lo zé pou lokal. Banna i fé rienk zafèr déor. Konpran. Apré, na bann ti radio. Amoin, mi lé in artis, mi lé boykoté plizièr radio. Hein ? Non, mé zis parské koué, é pou otan bann radio la, i lé dan mon vil, frèr, ousa mi abit. Hein ? Bin, poukoué zot i mèt pa mon son si radio ? Par égzanp, in égzanp. Non, non, é bon, èske ou pèy ? Ouais. Si ou pèy, mèt. Ou pèy azot parèy. I mèt pa osi si pèy ? Bin, néna radio asosiatif, lé fé ésprè pou promouvoir. Promouvoir. Ouais. Hein ? Bin, i shoizi la tèt, frèr. I shoizi, i shoizi. Ah bon ? Banna la, sé, mi konpran pa koman lo rézo, é, pi mi konpran pa, bann mo son radio. Banna i pé pa bann Ku Klux Klan. Mi konpran pa Ku Klux Klan, kosa i vé dir. Ouais, ouais, avèk lo kagoul blan, banna i pé koman, banna, on diré sé in sèk, sé in afèr, zot i vé pa lézot i gingn. Non, boykotaz. Toultan lo mèm, lo mèm, lo mèm, lo mèm. Bon, en tout cas, une chose est sûre, c'est que chez nous, toutes les personnes qui envoient zot clip, zot clip lé difizé. Tout i pas isi. Zot clip lé difizé. Mèm si néna in pé, défoi, limaz lé pa bon, nou difiz pa bokou, mé nou difiz kan mèm. I pas. Hein, omoin konmsa, zot la u kan mèm in prézans. Non, fransman, sa, sé in super tranplin pou bann zartis. Bien sûr. Sé in super vidéo média. Ouais. Parské moin, mi suiv Kanal Austral, bin, fransman, bin, erèzman, néna azot, hein. Mèrsi. Imazine. Mèrsi, mèrsi pou Jean-Claude. Néna pa in ta konm té. Lé konpliké, hein, d'èt in ta konm nou, hein. Ouais. Lé konpliké d'èt in ta konm nou, i fo èt vréman otonom. Non, mé néna in ta média, hein. Média, néna in ta, sa. Hein, i fo pa dépann de plizièr shoz, notaman finansièrman, i fo pa dépann lézot osi, hein. Donk, sé in ti pé akoz de sa ke nou ariv a èt indépandan. É lo fèt d'èt indépandan, nou ariv a fèr sak nou, nou émré fèr, sak lézot ne font pas. Donc, du coup, développer la culture réunionnaise, sa, sé vréman, nou lé difizé dan lo monn antié. Et dans le monde entier, on diffuse des émissions de cuisine notamment, on parle créole. Ouais. On mélange un petit peu de temps en temps, on fait un petit peu, comme disaient les Malgaches, du vary amin'anana, c'est-à-dire un mélange de riz avec des brèdes. Donc c'est une expression là-bas pour dire qu'on mélange le créole ici et le français, hein, et, ben, mais on le fait avec cœur parce qu'on sait que de toute façon, quelqu'un qui nous regarde, eh ben, c'est quelqu'un qui a au moins une petite attache avec la Réunion. Oui, il a envie de garder la culture créole, là. Il est là-bas, il a un petit oncle vraiment éloigné qui est réunionnais, il nous regarde en Martinique, par exemple, eh ben, il va zapper sur la chaîne 410 de Orange, qui est là-bas, il va nous voir là-bas, et il sera content parce que, dans un petit moment donné, il s'est cru être à La Réunion. Oui. Il était à La Réunion. Il était chez nous. Il trouve son culture. Il était ici. Parske ou koné, Rényoné lé éparpiyé dan le monn antié. Éparpillés comme les Mauriciens, bien entendu. Les Mauriciens, bien plus, hein, voilà. Comprends. Et on parle, on parle, on parle, mais on va te laisser chanter un petit morceau. Une dernière chanson, une deuxième chanson là. Ouais, nou la shanté le ti son Love, Love, Love. Love, Love, Love. Pa tro lontan la sorti. Lamour, lamour, lamour. Lamour, lamour, lamour. Toujours. Bon, on y va tout de suite parce que, ben, Richard me dit qu'on prend un petit peu du temps sur le programme. Correct. Et après, on revient tout de suite après parce qu'on va finir l'émission avec ton clip, hein. D'accord ? Allez, c'est parti, on revient dans un petit instant. Tout sa va. Moin la trouv in ti kafrine, li lé tré zoli. Toutsuit, moin la ali randévou. Li la pa di non, moin la voulu gingn son niméro, shap pa yad amoin, yad amoin. Moin la di ali si na poin rien pou fé, nou pé rotrouvé pli tar. Pétèt ke nou pé kap anou pli tar, oubli pa. Mèm si fo délèr dan la nuit, si lo ta, mi sra la. Bien ninport kèl èr mi lé alèr, èskè mi atann ou fé vèr. Ou fé viv dé zamour ki love, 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 la mi yèm aou déza love, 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 love. Ou fé bat mon kèr love, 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 love. Ou rann amoin fou déza love, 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 love. Ou fé vib amoin love, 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 love. La mi yèm aou déza love, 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 love. Ou fé bat mon kèr love, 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 love. Ou rann amoin fou déza love, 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 love. Ou fé vib amoin love, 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 love. In sèl rogard ou, la mon kèr la po shaviré. Kan mi apèrsoi amoin ki lé la, ou pou gard amoin dan zié. La mi tonm dovan ou mèm, shéri, la mi fonn dovan ou mèm, doudou. Donk wi, sé ou ma plaz, é si la mi yèm aou déza love, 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 love. Ou rann amoin fou déza love, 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 love. Ou fé vib amoin déza love, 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 love. Ou fé bat mon kèr love, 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 love. La mi yèm aou déza love, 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 love. Ou fé bat mon kèr love, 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 love. Ou rann amoin fou déza love, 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 love. Ou fé vib amoin love, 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 love. On est encore ici même à Bassin Labou, comme d'habitude, avec Milia, hein. Milia, nou koz, nou koz se soir, nou la, hein. Nou yèm sa, nou, se soir, hein. Ouais, na le tan. Na le tan, na le tan, hein. An tou ka, lakèy lé shouèt. Ouais. Ouais, amoin mi san amoin bien, moin. Trankil, hein. Mé apré i fo nou, mi sort loin, mi sort Sin-Pièr. Ouais. Mé mi san amoin bien. Mi lé pa présé, ou koné. Exactement. É ou kondui aswar. É mi kondui osi. É ou kondui aswar. Mé bon, aou sé du gars ki boi pa, ki machin, lé karé. Ou na in vi sèn. Ouais. Hein ? Anfin, nou éséy. Nou éséy. Ouais. Hein, hein. Parske nou sa pa di sin, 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 mé nou éséy. Sin, sin, i di dan légliz, non ? Sin dou. Ah ouais, sin dou. Sé in sin dou. Nou va finir tout de suite cette émission-là dans un petit instant avec le clip, hein. Le dernier clip, là, il s'appelle comment, ce dernier clip-là ? Mon Bondié. Mon Bondié, hein. Voilà. Tourné ici ou bien à Maurice ? Ma tourn isi. Ici. Le son est fait à Maurice, mais le clip est fait ici. Ouais. Voilà. In parti lé fé Maurice, in parti lé fé La Réunion. Ouais, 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 ouais. Hein, é le clip ma tourn isi. Ah, d'accord, d'accord. É sa sé in son ma fé a kèr. Ouais, ouais. An fèt, la sé in son lé inspiré de Maurice. Sé konm in Morisien, li té fine shant ali an vèrsion morisien, é moin ma désid fé ali an vèrsion rényoné. Ah ouais. Pou ke bann Rényoné i gingn ékouté osi, lé bon, é i gingn shanté. D'accord, alors, ok. Milia, un petit mot pour finir, parce qu'on arrive à la fin de cette émission-là. On a parlé beaucoup aujourd'hui, on a parlé de l'amour, on a parlé des problématiques de l'île Maurice, de La Réunion, on a parlé de la problématique des médias qui diffusent pas la musique réunionnaise. Nou la parl in ti pé de tout, nou la fé in pé le tour zordi la, kan mèm, hein. Ah bin, amoin, mon soué, amoin mi souèt ke demin, lindi matin, madam, le bann responsab de l'île de La Réunion, zot i fé in manièr ke obliz. É, mi di, fo le mo, fo di oblizé mèm, parske détroi la, zot i kalkil. Mé si li obliz, i fo li pèy bann radio la. Non, li pèy pa la, kosa, subvansion, amoin mi di, la kondision, bon, nou done in sibvansion, mé la kondision, sé sa. Non, kèl sibvansion ? Zot néna zot radio. Zot i yèm zot radio, zot i viv sa. Té, bin, azot té fé oir ke zot i yèm rényoné. Mé banna va dir, oui, zot i pas. Non, oubli sa, inn èr d'tan, 6 èr ziska 7 èr. Et que des musiques, des artistes qui sont pas très connus. Tout sa lé pa koni. Faut pas passer les mêmes tout le temps, sinon... Non, tout sa lé pa koni. Tout lé mèm shoz. Ou kalkil tout bann son déor, bann son banna i mèt, zot i pèy ou ? Pèy, pèy, mèrd sa. Rienk lo ra dan lo milié. I fo di koman i lé. I fo pa avoir pèr de dir lé mo, parske zot, anou, le son lé laba, le gars lé dan le péi, i anvoy par internet, é i pèy, i pèy. Non, mé amoin, mi di, moin, avèk le bann dirijan La Rényon la, obliz banna mèt nout morso. É zot tout antrin di koman préférans réjional, zafèr réjional, réjional. Apré, ti oi, tout demoun lé pa réjional, lé devan. Ou konpran ? Èske bann moun an déor la, soi-disant la, banna i vien voté isi, sa ? Vien pa mèrd, Après, il faut pas mettre d'une musique pour faire voter aussi. Non, i fo pa sa. Ça devient politique aussi, nos affaires, Non, mé la, nou koz konmsa, par rapor, bien sûr, par rapor nout koz konmsa. Mé té, lé vré, franchman. É azot, bann, tout radio, mi konpran, sé in bon péi, gard, va gard Kanal Austral, hein. Té, lé gars, arèt fé ont anou. Arèt fé ont anou. Propoz zafèr La Rényon avan. Apré, arèt, bann jenn i lèv osi la. Arèt, zot lé pa amérikin, zot i mèt kilot tay bas anba, zot ki déor. Zot lé pa sa, zot lé rényoné. Mi konpran, lé bann paran la, bann vié paran la. Épi banna gingn, épi, kom, kan sé bann jenn marmay la osi, banna i tap zot paran. Bann marmay la, bann marmay pran zot pou bann amérikin, hein. Mé zot i pran zot pou bann, mi koné pa kèl ki té son bann santèr, oua sa. Banna i pran zot, banna i tap zot papa, zot momon. Gars, soyons sérieux. Ah, c'est pas une généralité quand même, mé non, mé amoin, mi di mèm, moin, mé, té, La Rényon, té, kosa i lé sa, amoin, mi lé shovin, moin. Mi lé shovin, mi yèm tout péi, mi yèm tout zafèr, mi koz avèk tout demoun. Moin, mi lé shov osi, ouais. Mi koz avèk tout demoun, mi shov. Mi koz èk tout demoun, mi yèm tout sa la. Bin, té, bann rényoné la, sé na bann radio lokal la, zot la. Arèt fé zot dantèl, arèt fé zot lintérésan. Pas lokal, té, arèt mèt demoun. Néna in ta shantèr partou dan lé o, partou. Néna in ta, in ta. Ils demandent que ça, hein, ces gens-là. I demann, banna i vé èt, i vé zot vizibilité, zot i donn pa, parske zot i yèm larzan. É, koné ke zot i sava, larzan rès la mèm, zot i san desou zot, hein. Sé sa, i fo pa zot i oubli. Bin. I mèt zot péi an avan. Apré la, nou pa la, tout lézot, nou pran tout nou, nou ki pé èt otour de l'île de La Réunion, é bann Amérikin, ninport ke. Isi, fé in afèr, zot i fé Florilèz, anlèr laba, i fé ni bann vié santèr, é slow lontan la. Nou vé pi ékout sa, nou, nou vé ékout la zénès rényoné. Nou vé sa, nou, ke sa, Frédéric François i vien, épi, arèt èk sa. Té, non, té, ah. Non, mé bann vié moun i yèm, hein, bann vié moun i yèm. Non, mé vréman, vréman, vréman. Bann vié moun i yèm. Na bonpé de shoz, fo di. Té. Bon. Ah bon, mi kopi. Bon, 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 il faut qu'on arrête là quand même à un moment donné, hein, parce que sinon l'émission va durer 2 heures. Oui. Di pa tout, tout de suite. Lès in pé pou nout zour. Voilà, lès in pé pou nout zour, hein, mé sé bien, Lyrikal. En tout cas, merci à zot. Franchement, ma fé in super journée avèk zot. É gro big up tout demoun i suiv Kanal Austral. Alé. Kontinué suiv sa. É nou tèrmine koman, non ? Nou tèrmine isi in bon lanbians, non. Alé, nou sa tèrmine, nou fé in ti morso. É nou fini apré avèk le clip, hein. Dakor ? Le clip i apèl koman ? Mon Bondié. Mon Bondié, voilà. Nou fini avèk se clip-la, nou nou retrouv, hein ? In orevoir, in truk konmsa, parske nou fini lémisyon, non ? In orevoir ? In orevoir, alor. É nou di, bon. Pena problèm. Alé. Pena problèm. Ce n'est qu'un au revoir, mon frère. Ce n'est qu'un au revoir. Oui, oui, nou lé Kanal Austral, parske lé mazistral. Isi, nou lé Kanal Austral. Parske lé mazistral. Ouais Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Bam. Merci à toutes. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. Merci Richard, qui était patient avec nous aujourd'hui dans cette émission-là. Et bien entendu, la semaine prochaine, c'est encore avec d'autres artistes et Myriam espère que ça va être encore des artistes de La Réunion, des jeunes que personne ne connaît ici dans cette émission qui s'appelle Parole d'artiste et que nous avons le plaisir de vous les présenter chaque semaine. Nous retrouvons la semaine prochaine, nous en tout cas, sur Kanal Austral, bien entendu. Kan problèm la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Tèr la pa lès amoin tonbé. Solèspri la pa lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Kan problèm la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan tanpèt la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan maladi la fini lévé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Kan mon kèr la fine blésé, mon Bondié la pa lès amoin tonbé. Mon Papa la pa lès amoin tonbé. Mon Kréatèr la pa lès amoin tonbé. Solèspri la pa lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Tout o la gloir, i rédrès mon la tèt. Aou mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Oh, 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 oh. Lé min la-o, lé min la-o, lé min la-o, lé min la-o. Tout moun ansanm, lé min la-o. Tout, tout ansanm, nou zwenn lé min la-o. Pou li nou tout i mèt lé min la-o. La-o, la-o, nou zwenn la min la-o. Mon Bondié, zamé lès amoin tonbé. Kréatèr, zamé lès amoin tonbé.